Hello everyone, ngo Jugananda Pegu, Puirung gaon, aru logote Kumpa Sudung. Arokké silo Abhijit Taidké, ngolukké sé dora midang sé, midang dokolo gítak sé ngolu sé bíro busin. Hi. Supak bíro ngolu mida:so kokom ka:bé gíjing, ngolu tomkan bom video som continue ka:l gíla. Ka:l do to arokké mane mida:lo tu kangkan kangkané ko:néng gítak yo ngai bíro. Are are mai. Kangkan kangkan ko:néng gíta. Supak ko:néng to ngolu kangkéla video online ye. Ngolu kangkan kangkan ko:néng ka:til gíla. Ka:til gíla. Just ka:langol gíla skip ma:pé. Sorokké gal gérak sé gate dé. Supak ngol gal gítawang sé gate dé. Sé kang ka:toka. Abhijit Taid, Abhijit. Sé guye okai okai bonaitang, moja kap kapur bonaitang ka:toka. Wow. Abhijit kélang sékéna Purnima. Sé, arokké sé gate sokko gal gítawang. Sé supak ka:toka, sé mida: sé, kangkan kangkan ko:néng sé gídung, sé, kangkin supak bulum appíngém. Ha. Kami na lugu ka bai. Juti Mili émtang. Juti Mili émtang nai. Arokké so mida: som gídung nai. Mida:so. Sogeng kai. Sogeng kai. Sogeng kai. Oh. Arokké ka:toka aru. Sé. Nola aminké lubitoka. Lubitoka. Maina Taid dai. Oh. Arokké. Nokké, sé arokké kangkinai airupé video bonaidak, Parulmoni Pegu émna. Arokké. Sé dulu apa gitu no? Koyongké Puirung ai. Koyongké Puirung ai. Arokké sé aru dung. Ka:toka. Sé bai ka? Dipti Taid dai. Dipti Taid dai. Oh. Do:lung sokkéi. Arokké. Aru? Sé? Sama. Mina Mili ai. Sama bíro kolo kogéla pa. Ai da baro ko baikam ka? Sé baikam? Bharati Taid. Bharati Taid dai. Arokké, aru gal gítoka, aru arang olop gal, aru dikoi ka:p ka:pin kan ko:néng me ka:bé gíson. De:k aru kangkan kangkan de:k ko:néng du. Aru tani ka:p gído ji apping, appíng langkan lagi arokké sé. Sé baikam indol isto kai. Runu ta. Runu? Rokolok kana? Sogeng kai. Arokké sé ngolukké sé. Oh, Ehwali Taid. Kangkinai du babum. Hello. Arokké kapé, aidun nai? Aila. Nula aila gitu. Ai, aila gitu. Arokké kapé silo nok kapé bíro mi nai? Abhijit Taid. Bíro mane homane bon arokké boyok da Jogotram dam dam kasi bíro na. Kai amma ji. Arokké sim sim arokké kapé video sim kai kumana. Osubidha ala dun. Osubidha ala dun nai. Arokké aru bonai kudai? Bonai. Aru lomdanna mane bíkké video ka:bé ye kom nappíngé. Toya:la dung. Arokké ka:tok. Sé? Mo sim. Mo sogup gídung. Mo Abhijit ma ma bola. Bík mida: sapé gídung. Mo aminém Tennis Mission. Mo kada doha kana indu doka. Baru sopa appíngé baru sém ka:bitobé na baru. Dé. Support lagai. Arokké sé. Sokké gala géla. Ka:toka. Sé arokké sé mida:so aru Mising film jogotlokké aru bohut de:k tani gídung, arokké sé ngolukké Rajkumar kai. Sé kai arokké dilo gídung. Ngo ko Dupuriya tu to aru so. Dupuriya dai. Arokké ngolukké Abhijit bíroké mane ajok bík ma kai midang long sé ajok bík going ko. Do bík sé reception ikuna mo kai so gíla airupé mo:pokang. Aru démípé ngoluk film ager gerjon ajonan ko ko no appíng ngoluk ta baru. Buluk pokri molla kopé sémpé je sé kaiké ngoluk ajon, ijon gíjon ajon dung mane midang sémping ngoluk reception sépé kumsugéla je ka:li biladung ko. Édépé ro:yampé sé kai kam sin ngolu aru ekloge démípé ka:li ka:li biku. Odok légapé kapung sulang ngolu sémpé ka:la du:kupé na ngolu, aipé lékol du:lai émna ngolu appíng silu pé dung. Ngolu ijon gíjon ajoném. Arokké, Abhijitké silo bíní na milbo, okai sé sémpé je bulu hukh hantipé kangkanopé bulu kumko. Bomna ro:yampé bulu dolat dolaté ka émna ngolu Ru:né Pí:né bu isin ayangko bilangka émna kumnik dung. Odok ngolu supak dogé lakké baru gérak ko ngokké supak gítil dung. Édépé ngolu sémpé ríksutala ko bulum sin kangkinsutala ngolu dung, basu dok toya:l dung. Arokké thank you ka arokké. Sé arok. Abhijit Taid. Sé arokké kami no kani kai. Purnima Doley Taid debo na supak. Appíngé arokké silo bíro no ma porang ne ma dinu dang ne. Ekdom lukuna gaon bro. Mapara i adonarum bukum sula appíngé i. Kos ba ngolu adonarum bukum karo so pasing gaida, so ngolu silo, aibon silo ginjo ma:pé du, dokké, ama video sin din ka:bila, appíngé aya:bila bík channel sin din, dokké, bulu kin ba:ni da, actually ba:ni da. Ba:ni da, ba:ni zora kam. Bila bul lumang ko ba, iya po, kama. Ma:niyo, arokké kama ka:toka. Sédé ngo gyam na dé. So ayo ba kam appíng kangkinda. Oke, so bye bye. So, arokké siloké dora mida: sok, Abhijit Taid, bíkké sé kai, abín kaidé sé. Hello. Bro. Hello, Misi Nagam. Sé, bro, bro. Om namalai. Aidun. Aidun, aidun, aidun. Arokké sé ngoluk Assam kangkano ase. Actually, ngoluk sob gíla ngo asina sé ngoluk. Ngoluk siloké ngokké bíro kai napun Abhijit Taid, bíkké ngoluk dora midang ibika. Arokké kapé kapé idung aiso ai. Aiyo. Aiyo lido, aiyo lido. Arokké kama bulokké sémpé mane ngoluk dorangko pésin, bura bulu mane oka Isor kolok mane kumnu bilang kamdang asiném segludung bulu mane sémpé gíla du:pala dorangko pésin. Ngoluk adon apku dopé mane kamsulai. Oke. Arokké kom lebo aru. Iya, arokké mane be mane excited hoisu aru. Arokké sé bura bu singgul lado. Sé kai aru gupan ko:néng domulai. La. Adon mane ilu mane rei, mane bro planning aru lo. Planning তো মানে এতিয়ালৈকে মানে কৰা নাই, কৰি আছো, মনত কৰি থৈছো আৰু এই। কেতিয়া কৰিম ধৰক নিশ্চয় মানে মই invite কৰিম দেই। Kintu khobor bilangku na bro? Video latte kuna bro. Odosin mane video latte aru lo dopai. Dopai kumala video lanna amin kok. Thank you bro, dé. Supak dora koina dé lang Ringku Doley. Dora koina dé dumdum mandung ko, Ringku Doley bí gan murung tattoka.